İlk yazın gelmesinnän hem Paskelliyä karşı insan temizlikleri kendi evlerinin içindä yapêrlar. Örnek gibi, biz dä çekimnerdä bulunduk hem dä gördük haalizdän, nicä bu işi yapêr gagauzkalar. Mariya Arnaut bu süjetin baş kahramanı. Hristiannar hazırlanêrlar, beklerlär Paskelli, Hristosun dirilmesini. Da biz büüdük bu yortularlan, bu hristian dininnän. Da nicä gördük evdän, ölä dä savaşêrız, şindi bekleriz, sevineriz Hristosun dirilmesinä. Paskelli için anam hazırlanardı, büük evi temizlärdi, perdeleri çıkarardı. Bizdä ileri yoktu gaz, gaznan ısınma, soba yakardılar, tütünnenärdi. Da çekedärdi mamu ilericä, ölä bir üç afta ileri çekedärdi perdeleri büük evdä çıkarmaa, silkmää, neresini lääzım, kireçlemää. Da sora diişärdi kufnä, zerä bobam bonditsa dikärdi. Da bir ay kaldıynan Paskelliyä dä, o uje brakardı dikmektän. Da mamu kireçlärdi, paklardı kufnayı, zerä sıra gelecek yapmaa kozanak, da lääzım pak erdä olsun bu işlär. Da biz dä onnarın yanında hazırlanardık, beklärdik. Şindi hep ölä bän savaşêrım, hep ölä kullanmaa yaşamamı bu örnää da hazırlanmaa Paskelliyä, nicä gördüm. Sileriz duvarları, ileri kireçlärdik. Şindi kiyat yapıştırıldı da sileriz, paklêêrız, çekeriz divannarı, krivatları, patları, kimdä ne var, sileriz islää, sora hazır yıkanmış perdeleri asêrız, ne lääzım, düzmää dä içerisini. Kilimi erdän aldım, silktim biraz, yorgannarı çıkardıynan, çarşaflarını silktik biraz, dışarda onnar tazelensinnär biraz, eni soluk alsınnar, güneş havaydı da biraz ısındılar, tazelendilär. Da diişsin biraz koku, içerdä dä tazelensin. Da giidirdiynän çarşafı, kokêr tazeyä. Bän küçüklüümdän hiç unutmayacam, ancak anam açan yapardı, Paskelli için hazırlanardı. O ütülärkän beni dä alardı yanına. İçerisi diişärdi, tölä paklanardı, başka kokular, tölä. Dışarda ilk yaz, içerdä dä açan heresi pak, taa başka türlü adam duyêr kendisini, karşılêêr Paskelli. Ölä biz sınaşıkız, ölä dä yaşêêrız. Çok vakıt geçti da, açan çıkardım silkmää içerisini, gördüm, ani biraz sararmış, zerä birkaç yıl sürttü o bendä. Gezdi biraz, sergilerä dä, festivallara da taşıdım onu. Da deerim, tazeledim onu biraz Paskelli için da düzeyim içerisini da karşılamaa Paskelli. Yıkadım, koydum onu, maavilettim birazçık. Biraz da kaskatılansın, nesä biraz krohmala koyduk onu. Da şindi onu giidircez yorganı, da koyacez üklää. Da benim dä bu odam, ani musafir odası, bän dä hazırladım bu yorganı, nicä üklää, nicä düündä olsun hazır, gözäl. İstedim olsun bu odam benimcä bir gagauz odası. İleri düünnerdä dä açan çeyiz düzärdilär, onu dikärdilär, nesä, yannarından. Birär dikiş, ani daalmasın. Açan çekedärdi izmetçilär oynatmaa çeyizi. O, esli çeyiz diil islää tölä dikili, o daalardı. A bizim, bän mamudan gördüm ölä. Şindi öbür taraftan da. Mamudan gördüm ölä, ani onnar bölä onnarı kıstırardılar bir-iki erdän guberkaylan, bir kalın ipliknän. Bän nicä sergilerä dä çıkêrım, bän onu alêrım, sarêrım da daalmêêr bişi, nicä alêrım, ölä dä getirerim. Bän ölä, bana ölä taa yakışêr kullanmaa onu. Şindi onu koyacez perdesinin içinä. Perdä ne için koyulêr? Bän nicä söledim, bölä çiiz düzärdilär düün için. Da te kızım, lääm dä olsun döşekleri, yorgannarı, hem perdeleri dä girdiynän, düzsün bir oda. Da çekettirsin yaşamasını. Da onun için dä koyardılar içinä perdä dä. Ölä düzärdilär onu. Evel vakıt düüyülmüştü, angısı yörülü, kukıynan da. Sora başladık, bana anam verdi kapron perdä. Koydular. Da bän açan geçtim, evlendim, çeyizimi aldım evä. Düündän sora düzdüm bir oda. Naşey verdi bana mam. İleri pek insanda garderob yoktu. Da lääm dä perdesi olsun duvarda da, neän rubalarını asardılar. Sora, deyecez, bir ikona altına bir perdä lääm dä olsun, pençerä, varsa iki pençerä, pençerelär, kapının üstünä. Lääzım da olsun düzülü içerisi. Te ondan naşey verdi anası. Ondan, deyecez, gelin gelärdi eni evä, eni aylä. Da düzärdi yaşamasını, ne verdi anası. Bu benim anam bana düydürttü. Bizim vardı senselemiz, düyärdi bölä işlär, peşkir, çarşaf, yastık üzü. Da anam onda, biz iki kız vardık, ikimizä dä bir türlü. İkimiz dä bilä dä evlendik. Bizim gagauzkalar işçiydilär. Çok iş gelärdi, ama beenärdilär gözäl iş. Kimdän çekiler bunnar, söläyämeycäm, ama giidirärdilär bir rozova renktä mi, pembä bir renktä mi, maavi renktä bir puf üzü. Sora da üstünä giidirärdilär, te o gözäl, ani düülmüş, da onu açan giidirersin, te kendiniz dä varınca görersiniz, nicä gözäl durêr onun çiçekleri. Da yapardılar eşil renktä dä, pembä dä, maavi dä, kırmızı da. Kim nicä beenärdi, ne soy benizdä, o soyda yaptırardı da, nesä eş yastıklar, ani karı-koca, gelin-güvey olsunnar bir türlü. Şindi bän onu tutturacam, ani daalmasın. Hepsi yastıımız hazır. Ölä, nicä anam üüredärdi, bölä yapardık onnarı, kabardardık da dursunnar, çiçekleri dä hepsi gözellii görünsün, taa kabaca dursun. Şindi bu yastıkları, pembä yastıkları koyduk. Şindi bu gözäl yastıcakları da dikecez üstünä. Düzdük. Şindi asalım bizim bu iki pençeredä perdesini. Ütülemää onu. Onu biz maavilettik birazçık. İleri biyaz hasa, o tölä vakıttan birazçık başlardı sararmaa. Da onu yıkardılar, ne kadar yıkamasan sän, ama neçin deerlär, ani gök benzinä biraz benzesin, tölä maavi atsın, da ölä kireçlärdilär dä hep ölä koyardılar, maaviledärdilär, ani o birazçık onu biyazladı, biraz taa başka türlü yapêr. Zerä pak kireç o durêr tölä sarı, nicä dä bu hasanın işi. Da onun için dä insan esap almış, nicä olêr taa gözäl. Da ölä dä o ütülenir bendä. Şindi asacez bizim perdemizi. Gözäl oldu. Bizdä evdä perdelär pamuktan. Diildi kapron. Kapronnar çıktılar bir 80-ci yıllarda. Da vardı ölä speţialno nesä ramkalar perdeyä görä. Da te nicä bilärsiniz, te bu пуховый, nesä tüüdän batiklär, ani var. Da onnarı ramkaya geerärdilär, ani toplanmasınnar. Tölä perdeleri dä geerärdilär. Geerärdilär dä pamuktan onnar nesä toplanardılar. Da bän bilerim, ani mamuylan ikimiz, bän uje bir 12 yaşındaydım, bän uje sokulardım. Mamu da arardı yardımcı, zerä beş uşak vardı, da koyardı. Geerärdik o perdeleri. Sora da bizdä yoktu ramka. Da sora o çekettirärdi, ne genişlik perdedä lääm olsun. Da verärdi bana da deerdi, bu ölçü tut da ütülä. Da bän ütülärim. Krokmalaya koyduynan, läämdi sabunnan üstünü geçmää, sabunnan. Zerä o nesä krokmala yanardı. Da yapışmasın ütüyä, zerä yapışardı ütüyä da, yanardı da, kirledärdi perdeyi dä. Bu perdä yıkamak hem asmak pek berbat ileri. Sora peydalandı bu kapronnar, da onnar pek kolaydı onnarlan. Ama bän etiştirdim, etiştirdim da, perdelär gözäldi, o kadar ki onnar läämdi tertiplemää. İnsanda yoktu o büük garderoblar, da tutarım aklımda, kaynanam da, açan geldi bir Komrada yaşamaa, o da bir tafta adam bulmuştu ona, boyamış onu, enser kakmış da kakmış duvara, da vardı bir gözäl perdesi, da orayı rubalarını asardı. Şindi biz dä asacez. Bu perdeyi, eski perdä. Komşuykam burada aldılar ev satın. Da eski evdä vardı te bu perdä. Ama iki pençereli. O tölä nesä iki paydan. Da bän açan annadım, ani çekecäklär yıkmaa o nesä evi. Deerim: Lena, sän var mı nicä veräsin bana te o perdeyi? Sän dä var, deer, o eski perdeylän şindi sän dä. Deerim, sän ver bana onu. Da o verdi bana, bän onu, nu, çok yıl durdu o perdä. Biraz eski dä, ama bakın ne gözäl onun örmeleri. Da iki parçadan bän yaptım bir perdä. Beyazlattım onu, boyadım biraz ondan. Gözäl olsun diye lääzım biraz iş koymaa ona. İleri yoktu o kadar garderob, ani insan rubalarını korutsun, içindä tutsun. Da insan yapardılar askı, bir taftaya kakardılar enser, asardılar rubalarını da örtärdilär tölä perdeylän, ani tozlanmasınnar, güneş urmasın. Hem dä hem gözäl giidirärdi duvarı, hem dä kullanardılar ölä rubalarını, tozlanmardı, güneş tä urmardı. Ölä tutardılar, hem dä içeri girdiynän te ölä askı asılı durêr, nicäsä iki ruba, bekim, taa eskirek mi, diil pek gözäl mi, ama astıynan üstünä bir gözäl perdä, durêr taa gözäl, taa kırnak, toplu. Bän ölä yaşadım. Şindi dä bu odamda isteerim, uydu koymaa bu askıyı biri dä. Bän dedim, ona asacam bir dä perdä. Bu peşkiri getirdilär bir küüdän, bizim bir senselemiz. Da bän hep soruşturdum, kimdä ne var. Da o deer, var, ama pek eski, deerim. Yok, yok zarar, ani pek eski, deerim. Eski işi var nicä enidän diriltmää, düzmää. Da tertipledim onu da asêrım onu ikonanın dolayında.